Tega, tega. Ketua sekolah bagi tugas. Bersih, Teguh. Bersih. Dia mana? Mana arsip dari sini yang satu? Mana lo? Mana? Mana? Bahkan itu. Hilang dia, hilang dia, kan? Menyangkut anggota yang menyangkut orang baik. Ya, dekat ini, ya, ikut lah, Pak, ya.